Mereka cantik dengan kemampuan saya. Kalau saya punya kemampuan, kualitas otot saya keker. Capek juga ya. Aku lagi di kampung kan, baru pulang dari Korea. Jadi waktu Korea hari itu. Jadi waktu itu, ayahnya di Miati. Jadi sekarang untuk jadi Miawa. Halo, welcome back to channel Bang Mina Jakarta. Artis Nil Baki, thank you, makasih ya. Hari ini aku lagi di, apa, apa, bumi ni kayaknya ya. O, uku ba coa ku namen baso Jang yo na, uku ba bi an laleu. Ini mana ada uku na. Langsung saja aja, kepoin video gue. Nah, gue lagi. Oi, tayuk gilo. Tayuk gilo ga ulo, anu, apa nak bingin lo yo yo. Lagi toi, uku ba lagi toi. Lihat penampilanku Korea kan tuh. Lihat rambutku Korea, semuanya Korea. Coba bilang itu gilo, ne ba nak dumoi. Lah, nak penyuai. Ko yo kada bebungoi, bajau mileak, mileak, bajau bebungoi. Jano ko bebungoi-bungoi? Bau, ku bau ku lino. Lah bae ulah jano. O coa ku namen. Mak ko mangau, ku madeak sedang live siaran langsung. Live streaming, guys. Itu. Laki-laki. Au, awak tu gilo. Lah ko awei sergogok, nek ya buk, sergogok serguning. Jano ko ulak ning? Dapet ko yo sergogok serguning. Jano ko ulak ning? Lah ko mani ulak ko bajau bebungoi wei o. Tu ade yang men. Belek di Jakarta kali uku tetik wei menyot kali uku. Au dompet do. Dompet segi soai ne. Ko murak benengku kulo. Sepajok ne. Ko nekea otok nu. Amen ko kemleak uku milai, ya tu ko madeak arannu bae. Keleak do mani bebungai. Buk nepi awei sergogok serguning. Ko ka kibang mau kata madeak yo ko. Ko mau ko ukur dia operasi bu nu. Ko mau bocor operasi nu, ko bocor. Putih silikon. Tayuk dia omong kasar. Lawan amen buat artis belek ngomong. Udah, ade uku sih lebih ade. Ngomel tak kami, uku ngomel bukan mada uku. Jadi ko bawa. Ko mau aku, ko corona. Ko mau aku corona. Aku jaga jarak 20 meter. Tak perlu. Ade bak, bak madeak. Ade bak ko awei, oi awei mani api. Awei dah Roni, oi dah semako, oi dah nyona. Ko dah Roni, uku ba Roni, Roni. Ko Roni kulo. Na dah nemak ko on nuno adan nah. Bak ba unu nah, alergi kemleak mudah mani weak mani tetik bina bi ai. Di kelak coa. Awak bi tuai dah nah. Yo kuna ade kuna bak. Ko bi kebak. Ko nak awak ai. Arok ning lagu. Wah ning lagu. Ning lagu. Tayuk. Lain lagu ai.